تے گھر جائی رہے ساں تے راستے ہی ادھ ہوئی گیا جی موٹر سائیکل پنچر۔ تے میں سمجھا موٹر سائیکل پنچر ہی کوئی ہے، تے پتہ ہی کوئی لگا نہیں، تے موٹر سائیکل ڈولنا ہے، تے چلنا ہی نہیں ہے۔ اے دیکھو جی، کل نکلی ہے باہر، یہ موچی کل ہے۔ اے تے ہوا شوا پری ہے نا جی، تے پنچر ایہدا لبھا، ہوا شوا اتھوں نکلی رہی ہے، آواز سنتا ہوسی ہے۔ اصل چیز جیہڑی ہونی نا جی، او ایہدا ہونی ہے پنچر، یا اسے پر ہن لائی رہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکو یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت فیر حاضر ہاں جی نئی ویڈیو کنے تا۔ اس ویلے جتھے میں موجود ہاں جی، او اپنے گرائیں چ موجود ہاں، اپنے علاقے موجود ہاں اور اپنے کھیتاں چ موجود ہاں۔ باقی او پار ساں تکو جی سارا گراں، سارا پیارا گراں، گراں کرایا جی ہیری بالا اور اس نا ویو تکو جی ماشاءاللہ جیہڑا ہے جی او بہت ہی خوبصورت ہے۔ اساں ٹور ہے جی او گرائیں دی طرف ہے۔ تے پار ساں کی نظر اچھنی ہوسی جی وائٹ حویلی تے نال ہی لال حویلی۔ وائٹ حویلی نا تے او لال حویلی نا آپس ہی چلی رہیا جی مقابلہ، کیونکہ اتھاں جیہڑے ہے نا جی چوبارے او صرف دو ہی ہے، اک لال ہے تے اک وائٹ ہے، اور ایہ جیہڑی دوئے ہے نا، ایہ میرے چ یاں۔ تے انہاں نا جیہڑا ویو بننا جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بننا۔ باقی جیہڑا گراں ہے جی، او تے او اپر ہے۔ تے باقی ادھر ساں تکو، ادھر جیہڑا ہے نا جی، او میرا ہی میرا ہے۔ اور میرے چ لگیاں ہوئیاں جی کنکاں، تے کنکاں جی اس ویلے نکلتے ہوئے سٹے بھی۔ اے ساں تکو جی کنکاں اس ویلے فل سٹے نکلتے ہوئے، اکا دکا ہی کوئی ناڑ رہی گیا ہووے جس نال سٹا نہ نکلتا ہووے۔ تے باقی جیہڑی ہے نا جی کنک، او آلموسٹ ہی تیار ہوئی ہوئی ہے۔ ظاہر ہے جی دوا مہینہ بھی جیہڑا ہے نا جی، او بھی ادھ لگا۔ تے فیر ظاہر ہے کنکاں جی جیہڑے ہے نا جی، او سٹے تے باہر نکلسن ہی، کیونکہ تریے نے آخر پر اور چوتھے نے شروع وچ کنکاں جیہڑیاں ہونیاں جی، او فل تیار ہونیاں اور کٹنے نے قابل ہوئی جانیاں۔ یعنی کہ پکی جانیاں کنکاں۔ ظاہر ہے ہن ٹائم جیہڑا ہے جی او کلوز ہے، ظاہر ہے فیر سٹے نکلسن ہی نا، تے اگے پکسن نا کنکاں۔ فائنلی اس ویلے میں پجی آیا جی سمروٹھے موڑے وچ، یعنی کہ سمروٹھا بازار وچ۔ تے باقی اساں تکو آں جی سمروٹھا موڑ نا، سمروٹھا بازار نا ویو۔ اے اسماعیل خان جائی رہیا جی، اج اس بوتل جولی ہے اتھوں مفتے وچ۔ اے اتھاں کم کرنا تے اسی شامی نے ٹائم جیہڑا ہے جی او بوتل دینے فری نی، تے اتھوں اک سموسہ تے اک بوتل روزانہ فری کھننا ہے۔ نس گیا جی۔ اے پاپا ہور پچھے لائے انہیں، اس کی پوڑنا آ۔ او پاپا ہور پچھے لائے، اس کی پوڑنے واسطے، پر او نسی گیا، پاپا ہور نکلی گیا، کیونکہ انہاں جانا سی بڑے دور۔ تے باقی اساں تکو جی عوام جیہڑی ہے کماں کاجاں پر اتھاں شاپنگ وغیرہ کرنے واسطے آئی رہی ہے سمروٹھے موڑ چ، جنہاں پکوڑے کننے، او پکوڑے کننے، جنہاں سموسے کننے، او سموسے کنی رہے، تے جنہاں باقی شاپنگ وغیرہ کرنی ہے، او شاپنگ کری رہے۔ تے جنہاں فروٹ سبزی گھننا جی او فروٹ سبزی گھنی رہے۔ اتھاں بہت جلد اڈا بنی رہیا۔ اچھا، اڈا بنسی نا جی، اتھوں گڈیاں پیسن دینے واسطے وی، پنڈی واسطے وی تے اسلام آباد واسطے۔ تے باقی اساں اتھاں جیہڑے آئے ہاں جی، او اساں اج کٹنگ کرانی سی، کافی دیہاڑے ہوئی گئے سن، بال جیہڑے ایسے جی او بدھے ہوئے، تے اج اساں سمروٹھے موڑے چ آئے ہاں، بابر ہیئر ڈریسر آلیاں کول۔ پاپا ہور اندر اپنی مارے جی کری رہے کٹنگ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ شکر الحمدللہ، اپنی سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ اور صحیح ہے، ٹھیک ہے؟ فٹ، اج بیلے بیٹھے ہوئے ہو؟ بس ایہہ زندگی نا حصہ ہے جی، کدرے بیلے بھی ہوتے ہیں۔ کتنا بیلے بھی ہونے ہیں۔ جی ہاں۔ اور انگلینڈ کی واب میں گئے ٹھیک ہے؟ بس انگلینڈ مکس ہی ہے، اچھنی جانی رہنی۔ اچھنی جانی رہنی ہے۔ اچھنی جانی رہنی۔ شغل میلہ لگا ہوا ہے؟ بس لگا ہوا ہے۔ تے باقی اج دوسرے جنے کتھے؟ دوسرے جگہ جگہ آج چھٹی ہے اپنی۔ چھٹی پر ہے؟ آج چھٹی ہے۔ اج کل یہی کم ہوئی گیا۔ کل نہیں ہے۔ تے مہاڑی کٹنگ ہوئی جاسی؟ انشاءاللہ، ساں کو بس ٹائم ہے، آئی جاؤ، کٹنگ ساں نی کرنی ہے۔ ٹائم ہے یار، فل فل ٹائم ہے۔ فل ٹائم ہے۔ اج کٹنگ جیہڑی کرنی ہے، شادی آلی کرنی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ تاکہ شادی جلدی ہوئی جائے۔ انشاءاللہ، بس بہت جلدی ہو جائے۔ فائنلی آپ پاپے نے مشین وغیرہ رکھی کندی ہے جی، انہاں کٹائی وغیرہ شروع کری کندی ہے، پتہ نہیں اج کسا نے کیا ہے۔ کہہ بناسو جی اج؟ اج نویں لک بناساں تساں نی۔ نویں لک؟ جی ہاں۔ کیڑی لک بنائی رہے ہو اج؟ اے بس کٹنگ کرنے توں بعد ساں تکیا نا کیڑی لک ہوسی۔ کٹنگ سے پہلے نہ بنے؟ نہ، نہ، پہلے نہیں بنے، اے سرپرائز ہوسی نا۔ اے سرپرائز ہوسی، سرپرائز پڑسی تے بعد ایہ نہ گنجا ہویا ہوا میں۔ نہ، نہ، گنجا نہ کرنے ساں جی۔ گنجا نہ کرنے؟ گنجا نہ کرنے۔ پکی گل ہے؟ پکی گل ہے۔ اے گنجا ہوئی گیا تے بعد کیا سو سو نواں سٹائل سی، اے نواں سٹائل ہے۔ نویں لک بن جاسی نا۔ ساں اپنی غلطی کدے نہ مننا ہے۔ نویں لک ہوئی جاسی جے گنجا ہوئی گیا تے۔ ایک نائی سی، تاں اس کسا نی کٹ لائی گیا کہ کیا، اس پچھیا کہ تو کیا کیتا؟ اس آخیا نویں کٹ آئی ہے، نواں سٹائل آیا۔ ہاں، ایسا کوئی گنجا ہوئی گیا، ایسا نہیں، ایسا نویں لک بن گئی۔ سو لک وی کٹسو اج۔ انشاءاللہ کوئی نہ کوئی ہوئی جاسی اج۔ بال شال کٹائی تے آئے آں باہر، تے اس طرح تساں تکو تاں میں سٹل سملوٹھے موڑے چ ہی آں۔ تے گھر جائی رہیا ساں تے راستے ہی اے دخ ہوئی گیا جی موٹر سائیکل پنچر۔ تے استاد نے بیا کہ تساں موٹر سائیکل پنچر ہے جی، تے آئی جاؤ۔ تاں میں سمجھیا موٹر سائیکل پنچر ہی کونی ہے، تاں پتہ ہی کونی لگا، نہیں تاں موٹر سائیکل ڈولنا ہے، تاں چلنا ہی نہیں ہے۔ تاں اس نیچے تکیا واقعی ٹائر جیڑا سی نا جی، او بیٹھا ہویا۔ اے دخ پاپا ہور لگے، ٹائر شائر کھولی رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک اے؟ جی، ٹھیک ٹھاک ہو۔ تساں کسراں پتہ لگا موٹر سائیکل ماڑا پنچر ہو گیا؟ او تے تک لیا ہی ہے، جس ویلے بیٹھے ہوئے تے میں پتہ لگ گیا بئی ٹائر پنچر ہے۔ ہاں، ہور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ ظاہر ہے اندازہ ہے، روز نا کم ہے جی، تساں نا۔ جی، ہاں۔ شادی پر کونی گئے ہو؟ شادی پر کونی گئے جی۔ ہاں، تساں؟ میں کونی گیا، میں ایہہ نکے گئے، میں ظاہر ہے دکاناں پر اتھا بندہ ہونا چاہیدا نا۔ کل جاسو؟ تکنے ہن کل۔ ہاں، ہاں۔ باقی رکشا نواں کے نالے پار ہے۔ ہاں، رکشا ہو گیا۔ کوئی چیز چھوڑنے نہ تساں۔ سارا کیا کریے جی؟ ظاہر ہے جی، روزی بنے بندہ کرنا ہی ہے۔ جی، جی۔ تے پکا پنچر لاسو کیڑا؟ یہ صحیح پنچر ہوسی، پکا پنچر ہے۔ پکا ہی ہوسی ہے۔ ہاں۔ تے کس کس کی پنچر تساں لائی ہونے ہو؟ اساں جیڑا کوئی آئی جا لائی ہونے آں، کوئی نہ چھوڑنے، ٹرکاں کی لائی ہونے آں۔ ٹرکاں کی لائی ہونے ہیں۔ گاڑیاں کی، ٹرکاں کی، سارے جیڑا کم آئی جائے۔ جیڑا آئی جائے جی۔ ہاں۔ خالی موٹر سائیکل ہی نہ لانے؟ موٹر سائیکلاں بھی لانے آں، تکو نا لالہ۔ نا، موٹر سائیکلاں کی لانے، پر خالی موٹر سائیکلاں کی نہ لانے، ہور چیزاں کی لانے۔ جی، جی۔ تے باقی تساں تکو جی سملوٹھے موڑا وی او عوام جائی رہی ہے اپنے کماں کاجاں، نسو نس جائی رہی ہے جی، کھلنی وی نہیں ہے، تے نہ ہی تکنی ہے۔ باقی او پاس تساں تکو جی لوک شاپنگ وغیرہ کری رہے، کاراں وچ سمانی سپر سٹور پر جائی رہے۔ اے دخ ہوا شوا بھری جانے جی۔ تے پینچر اے دخ لبھا، ہوا شوا اتھوں نکلی رہی ہے، ہوا تساں سنتا ہوسی ہے۔ تے کیا آخنے اسی، کیا لگا ہے؟ یہ میخ شیخ لگی ہے، میخ شیخ۔ میخ لگی ہے؟ جی، جی۔ ویسے کوئی نہیں ہویا؟ نہ، ویسے نہیں ہے، کوئی میخ شیخ لگی ہے۔ چیک کری کنے، ہور کوئی نہ پینچر ہویا؟ جی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ باقی تساں تکو جی اس نے اپر ماری رہے۔ اسی کیا آخنے جی؟ یہ پھٹی۔ پھٹی ماری رہے جی اس نے اپر، تاکہ پینچر جا اس نے اپر لاسن او صحیح فکس ہوئی جائے، لہے نہ۔ اسی رگڑا شگڑا دئی رہے، تاکہ اس نے اپر جیڑا پینچر لاسن جی، مسالہ لاسن او فکس ہوئی جائے۔ تساں تکیا ہوسی ہے جس طرح پلستر وغیرہ کوئی چیز کرو تو اس نے نیچا جا سسٹم کرنے نا، اس طرح کرنے، رگڑائی وغیرہ کرنے، تاکہ اگلی چیز جیڑی ہے نا جی، او صحیح پھسی جائے، ٹہے نہ۔ باقی تساں تکنے سو سمد وغیرہ انہاں کڈی ہے، اے اس نے اپر لاسن ایلفی وغیرہ، فیر اس نے اپر لاسن پینچر، تے پینچر لگ جاسی ہے جی دستی۔ اصل چیز جیڑی ہونی نا جی، او اے دخ ہونی ہے پینچر، جا اس نے اپر ہن لائی رہے، اے ہن اسی لاسن ہے، تے اپروں دبسن ہے، اسی وزن دیسن ہے، تاں اے پینچر جیڑا ہے جی او دستی لگ جاسی ہے، پکا ہو جاسی ہے، فکس ہو جاسی ہے۔ تساں تکو پتہ ہی نہیں چلنا کہ اتھا ٹائراں نے جی پینچر لگایا اس نے اپر۔ ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے جی۔ اج کل ایسے پینچر آئی گئے جی، دستی کم ہوئی جانا، تاں ٹیمے نا پتہ بھی نہیں لگنا۔ اگے ہونا سی کہ اساں استری رکھنے ساں جی، بجلی کونی ہے، گھنٹہ انتظار کرو، بجلی ایسی تاں پھر پینچر لگسی ہے۔ تاں او وی کئی دفعہ لگنا سی، کئی دفعہ لگنا ہی نہیں سی۔ تاں ہن دستی کم ہوئی جانا۔ اے دخ انہاں ہن کڈی نا جی میخ، میخ لوڑی آندی ہے انہاں۔ اندر میخ سی، انہاں ہتھ وغیرہ ماریا، تے پتہ چل گیا جی کہ اس نے لگی ہے جی کلی۔ یہ ہن اسی دبی تے باہر کرسن، ٹائر پورا چیک کرسن۔ اگر ٹائراں نے اندر ہور کوئی میخاں ہوئیاں، او بھی کڈسن۔ اے دیکھو جی، کل نکلی ہے باہر، یہ موچی کل ہے۔ ہاں۔ لو جی۔ چلو جی، ایک ہی نکلی ہے، پینچر شینچر لوانے ہاں، تاں فیر تساں کی ملنا ہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی پینچر شینچر لائی نا، تے اس ویلے میں آ گیا ہاں جی اپنے گھر، اپنے گرائیں وچ، اپنے علاقے وچ۔ تے تساں تکنے سو، تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے سیڑی، سیڑی اساں اتھا لائی ہوئی ہے، اپر جنڈی پر چڑھنے واسطے، کہ جنڈ جیڑی ہے جی او اچی ہے، اس نے جیڑے ٹالے ہیں جی او بالکل سدھے، ظاہر ہے اپر چڑھن کونی ہونا۔ فیر اساں اتھا اے سیڑی لائی ہے اپر جانے واسطے۔ اے تساں تکنے سو، اے جا ٹالا ہے نا جی، اساں آلموسٹ تقریباً سارا ہی کنڈی اوڑیا ہے۔ کوئی اساں دو چار دیہاڑے اسی کونی کنڈیا، کیونکہ بارش ہی ہے، بارش ہی ظاہر ہے، پھر تساں کی پتہ ہی ہے، ٹالے جیڑے ہیں نا جی، او سجے ہوئے ہونے ہیں، تے پھر اپر چڑھن کونی ہونا۔ اس وجہ سے بکریاں بھی جیڑیاں ہیں نا جی، او وی اساں باہر بنی اوڑیاں ہیں۔ تساں تکو کولا کسراں کھائی رہی ہیں گوڈے ڈاہی تے، اے تساں تکنے سو، تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے بکری۔ اے جیڑی بکری ہے نا جی، اے گوڈے ڈاہی تے کھائی رہی ہے۔ ظاہر ہے کھلتیاں کھانی نا، گردنی اس نی چ درد ہوئی جانا۔ تے باقی تساں تکنے سو پلونی جیڑی ہے نا جی، اتھوں اس ساری صاف کری اوڑی ہے۔ تے باقی او پاس تساں تکو تساں کی اتھا نظر اچھنی جی بروٹی، تے بروٹی جیڑی ہے نا جی، دیواراں نال مالش کری رہی ہے اپنی۔ خارش جیڑی اسی لگی ہوئی نا، او کھنی رہی ہے، منہ نال نہیں کھنی رہی، دیواراں اپنے جسم کی رگڑی تے کری رہی ہے۔ ہن ماڑے کول آئی ہے، بئی اسی کچھ کھانے ساں آندا ہے، کھانے ساں کچھ وی نہیں آندا ہے کہ تہاڑے کول آیا۔ پیٹ اس نا جیڑا ہے نا جی، او بھریا ہویا ہے۔ ظاہر ہے جی، پلونی اور دودھ دوئے پینی نا، ظاہر ہے اس نا جو پیٹ ہے جی، او بھریا رہسی ہے، تے باقی جیڑے دودھ دینے نا، او ظاہر ہے بھکھے ہی ہے۔ کیونکہ انہاں نا پیٹ جیڑا ہے جی، او تھوڑا بڑا ہے، تے پھر انہاں نے پیٹاں چ پلونی جیڑی جاسی نا، او زیادہ جاسی ہے، تھوڑی نہیں جانی ہے۔ تے اس ویلے ہن چرا شرا کری رہی ہے، کھائی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے۔ اجا دھپ ہے نا، تاں انجوائے کری رہی ہے۔ جس ویلے سایہ ہویا نا، تاں نسنے دی کوشش کرسے نا گھرے آلی سائیڈ، کہ گھر جلنا ہے، گھر جلنا ہے، اندر بنو ہے، باہر سردی ہے۔ اجا فی الحال تھوڑی دھپ ہے، شام نا ٹائم وی اجا کونی آیا، تقریباً اجا ہویا جی ٹائم 3 نا، ظاہر ہے تقریباً 3 گھنٹے آئے، 2 گھنٹے تے کھاسن نا، تے فیر 1 جا گھنٹہ رہنا ہوسی نا جی، اس وچ اساں انہاں کی کھڑساں گھر۔ باقی ہن ہوا شوا وی چلی رہی ہے، سردی وی لگنی ہوئی ہے تے ماڑی مرضی ہے ہن جلاں گھر۔ تے اگر ویڈیو نے دوران کسا قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کریو، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔